Ino wexto pênî de zonê ma Zazakî biney tepa mendo. Wexto ma partî viraşt, ay roja hetonî inkay hinek çî ma ser o vindenê. Çîyo ke ma ser o vindenê yew zê zonê ma o. Zonê dayikê ma o. Goreyê UNESCOyî, yew teşkîlatê netewî yo, navnetewî yo, vono ke ino serrê pênî de zonê ke vinî beno, vinîbîyayîş ra şono, zonê Zazakî yo. Ay qaydey ra ma wazenê ke semedê ke zonê ma vinî nêbo, ma zonê xo rê wayîr vecî. Ma çi şekil wayîr vecî? Ay muhîm o. Heton eyro ma zonê xo xeberî nêday. Ma pey zonê xo qisa nêkerd. Ma pey zonê xo nêwend. Ma pey zonê xo nênuşt. Ma gedonê xo nêmusnay zonê xo, zonê ma yin, zonê ba yin. Ma ino şekil ma yin nêda yin muskediş. Semedê inkay gedey ma Zazakî nêzonê. Ino neslê ma fehm keno Zazakî. Ama nesla ke bêro, ey gedey ma xeberdayîşê ma qet ko fehm nêkê. Ina neslê ma nêşeno xeber do, xeberî do. A nesla ke yena tamamen vinî beno. Ay qaydey ra ma vonê semedê ke zonê ma vinî nêbo, ma heme çî payey dewlete nêverdê, ma dest do. Ma gedonê xo zonê xo bidê musnayîş. Ma key xo de, kuço de, heme ca de, çarşî de, pazar de, sûke de, dewe de, ma pey zonê xo Zazakî, ma monê xo de xeberî dê se eger, ew çax zonê ma pay ra moneno, zonê ma vinî nêbeno. Yew zon eger ke vinî bo se, eyo qewm zê vinî beno. Tarix de nêmoneno, nomeyê zê nêmoneno. Lazim o ke ma zonê xo wayîr vecî, eger ke ma zonê xo rê wayîr vecî se, ma xo rê wayîr vecîyay. Ma ino şekil inî qeyd bikê û ser o vindê.